ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤကိးဂၤဒဲး ယပှၤကလုာ် ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ် တံၤဖိသကိးဖိ ပှၤဒိကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ဖိကိးဂၤန့ၣ်, တနံၤအံၤန့ၣ် ယအိၣ်ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်န့ၣ်, ကဟဲပာ်ဖျါဒီးတဲဒုးသ့ၣ်ညါက့ၤသုလၢတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်န့ၣ်. ယတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်န့ၣ် ခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲန့ၣ် ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢသုးက့ဃုန့ၣ် ဒူပလၤယၤ တၢ်ပၢအပူၤန့ၣ်, တၢ်လီၢ်လၢမ့ၢ်ဝဲ ကီၢ်ကရ့ၣ် မုၢ်ထီၣ်ကလံၤထံး, တၢ်ဒုးဆူၣ်ဝဲလၢန့ၣ် ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢ သုးပာ်ဖှိၣ်အဘၢၣ်စၢၤဒီး ပယီၤအဘၢၣ်စၢၤအဃိ လၢပယီၤတပၤ ဟဲခးလီၤတၢ်လၢ jet fighter ခံဘျီဒီး တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအိၣ်ဝဲဒၣ်တဆံးတက့ၢ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ကဲ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤဖိသကိးဖိ, ယကလဲၤဒီးပာ်ဖျါထီၣ်က့ၤသုလၢတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်အံၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဒီးတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်န့ၣ် စံးဝဲန့ၣ်, ကညီဒီကလုာ်စၢဖှိၣ်ကရၢန့ၣ် ဒူပလၤယၤ သုးက့ဃုတၢ်ပၢန့ၣ်, ကီၢ်ကရ့ၣ်မုၢ်ထီၣ်ကလံၤထံး, တၢ်ဒုးဆူၣ်ဝဲဒၣ်လၢန့ၣ် ကညီဒီကလုာ်သုးပာ်ဖှိၣ်ဒီး ပယီၤသုးအဘၢၣ်စၢၤအဂ့ၢ်န့ၣ် တၢ်သ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဖဲမဟါအနံၤန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဝဲလၢဖဲဂီၤခီဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲမၤဝဲတၢ်ထီၣ်ဒုးအဃိန့ၣ်န့ၣ်, တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ခံခီခံကပၤအဘၢၣ်စၢၤလၢ KNLA ဒီး PDF သုးပာ်ဖှိၣ်တဖၣ်ဒီး ပယီၤ သုးတဖၣ်အဘၢၣ်စၢၤအဃိ တၢ်ဒုးဆူၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး လၢပယီၤတပၤ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအါဒီး လၢအဝဲသ့ၣ်တပၤန့ၣ် ဃ့ဝဲတၢ်မၤစၢၤကလံၤကျါတၢ်ဒုးအဃိန့ၣ်န့ၣ်, အဝဲသ့ၣ်တကပၤ ဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ဒီးကဘီယူၤ jet fighter ခံဘျီဒီး တၢ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအိၣ်ဝဲဒၣ်တဆံးတက့ၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤစံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ခီဖျိလၢ တၢ်ဒုးဆူၣ်အဃိ ပယီၤတကပၤန့ၣ် တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးမ့ၢ်အါတဘျီလၢ်လၢ်န့ၣ်န့ၣ် ထီဘိန့ၣ် အဝဲဃ့ဝဲဒၣ် ကလံၤကျါ တၢ်မၤစၢၤတၢ်ဒုးအဃိန့ၣ် လၢ အဝဲသ့ၣ်တကပၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်လၢ ကဘီယူၤ jet fighter ဟဲမၤစၢၤဒီး ဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ် ခံဘျီသၢဘျီအဂ့ၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤစံးဝဲအသိးသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. လၢကီၢ်ကရ့ၣ် မုၢ်ထီၣ်ကလံၤထံးတကပၤ တၢ်လီၢ်လၢမ့ၢ်ဝဲန့ၣ် နီၣ်ကဲၤ မံၣ်ဖးလဲၢ် ကၠဲၣ်မီဆၣ်ဒီးထံဖိစးသဝီ ပယီၤသုးလၢဟဲ မၤဝဲတၢ်ထီၣ်ဒုးတဖၣ် ခီဖျိလၢန့ၣ် KNLA ဒီး PDF သုးပာ်ဖှိၣ်ဖိတဖၣ်အိၣ်ခိးအဝဲသ့ၣ်အခိၣ်ဃိန့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢခံခီခံကပၤအဘၢၣ်စၢၤအဂ့ၢ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဖဲအပူၤကွံာ်မဟါနံၤမုၢ်ဂီၤခီအဆၢကတီၢ်န့ၣ် တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဒီး တၢ်ဒုးဆူၣ်ဝဲဒိၣ်မး ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တပၤ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအါ အဃိန့ၣ်န့ၣ် ဃ့ဝဲတၢ်မၤစၢၤ ကဘီယူၤ ဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ်လၢမုၢ်ဂီၤခီတဝီ ဒီးလၢမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤတကပၤတဝီအဂ့ၢ်န့ၣ် KNLA ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါလၢတၢ်မဲာ်ညါဖိတဂၤစံးဝဲအသိးသ့ၣ်ညါဘၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. မုၢ်ဂီၤခီ အနၣ်ရံၣ် 10 အဆၢကတီၢ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲထီၣ်ဝဲဒီး တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဒီးတၢ်ဒုးကဲထီၣ်အပူၤအဆၢကတီၢ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တကပၤ ဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ဒီးကဘီယူၤလၢတၢ်လီၢ်လၢမ့ၢ်ဝဲ အလဲၤဘိဒဲဒီးအ့ရှၢၣ်ကျဲမုၢ်တကပၤ ဟဲစၢၤလီၤဝဲဒၣ်တၢ်ဒီးကဘီယူၤအိၣ်ဝဲအသိးန့ၣ် သ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဒီးလၢမုၢ်ဃ့ၢ်လီၤ 3 နၣ်ရံၣ်တဝီကဒီး အဝဲသ့ၣ်ကဘီယူၤဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ်လၢ အ့ရှၢၣ်ကျဲမုၢ် ဖးဒိၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် 31 ပျူၤဟး ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤ စံးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ တချုးလၢ ဟဲထီၣ်ဒီးမၤဝဲတၢ်ထီၣ်ဒုးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပျၢ်လီၤဝဲဒၣ် drone ဒီးခးလီၤဝဲကျိဖးဒိၣ် ဒီးမၤဝဲတၢ်ဃုသ့ၣ်ညါန့ၣ် လၢအမ့ၢ်ဝဲ ရၤမတံအ့ရှၢၣ်ကျဲမုၢ် ဒီတဘိလၢအမ့ၢ်ဝဲဖလူမ့ၢ်ဂ့ၤ မ့ၢ်လဲၤပာ် ဒီး ကီၢ်ကရ့ၣ် ဒီနၣ် ကျဲမုၢ်လီၢ်လံၤ ထိၣ်ကီၤကိ ကၠဲၣ်အူၣ်ဒီး သ့ၣ်တဖၣ် တၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ပျၢ်လီၤဝဲ drone ဒီးဟးဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်တချုးလၢမၤဝဲတၢ်ထီၣ်ဒုးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ပျၢ်လီၤဝဲဒၣ် drone ဒီး ဟးဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်တၢ်တချုးလၢအမၤတၢ်ထီၣ်ဒုးဘၣ် ပျၢ်လီၤဝဲ drone ဒီးဟးဃုကွၢ်စူၣ်ဃုသ့ၣ်ညါဝဲဒၣ် KNLA ဒီးသုးပာ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် အအိၣ်တၢ်လီၢ်အဃိ ဖဲအသုးသ့ၣ်မၤဝဲ တၢ်ဃုသ့ၣ်ညါဃုထံၣ်ပျၢ်လီၤ drone ဝံၤလီၢ်ခံဒီး စးထီၣ်မၤဝဲဒၣ် တၢ်ထီၣ်ဒုးဒီး တၢ်ဒုးကဲထီၣ်ဝဲလၢ KNLA သုးပာ်ဖှိၣ်ဒီး ပယီၤသုးတကပၤအဘၢၣ်စၢၤအဃိ တၢ်ဒုးန့ၣ်ဆူၣ်ဝဲဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိသတးဒီး ပယီၤသုးတကပၤ ဃ့ဝဲတၢ်မၤစၢၤကလံၤကျါအဃိ ပယီၤသုးတကပၤ အ jet fighter ဟဲခးလီၤဝဲဒၣ်တၢ် အိၣ်ဝဲဒၣ်တပယူာ်ဃီအဂ့ၢ်န့ၣ် ပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါတဂၤစံးဝဲအသိးသ့ၣ်ညါဘၣ်အီၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. ဒီးလၢတၢ်ဒုးတဘျီညါအပူၤ လၢခံခီခံကပၤ တၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးတခီန့ၣ် တၢ်တသ့ၣ်ညါအီၤလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒံးဘၣ်ဒီး တၢ်ဃုထံၣ်သ့ၣ်ညါအီၤအဖၢမုၢ်န့ၣ်လီၤန့ၣ်. ကဲ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်တံၤဖိသကိးဖိ ယတၢ်ကစီၣ်ဖိတယုၢ်ဒုးကအိၣ်ဒၣ်ထဲအံၤန့ၣ်လီၤန့ၣ်. တၢ်ဘျုးကိးဂၤဒဲးနီၤ.